Bey túuno', bix a beele'ex, bix a wanile'ex? Suukile' walkila' táan k k'amike'ex waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al. Te' tu kúuchil le Congreso, ichil u múuch' táambalil tu beetaj le diputado'obo', tu jets'o'ob túun xan ka jets'ek u payalt'aanil u múuch'kabil máaxo'ob kun kaxantik u péektsilta'al máaxo'ob kun k'a'ay ojéelta'ak máaxo'ob kun táakbesbil ichil leti'e' nu'ukbesajilo' ti'al u ts'a'abal le chíimpolal u k'aaba' Pánfilo Novelo Martín. Le múuch'kabil diputado'oba' jo'olinta'abo'ob tumen Luis Fernández Vidal. Jets' túun xane' 9 ti' enero tu ja'abil 2023 le kan k'u'ubuk leti'e' chíimpolalilo', u k'iinil túun kíimik le nojoch máak leti'o'. Uláak' ba'axil túun xan jets' u ts'a'abal u múuch'kabil xan ti'al u k'u'ubul le k'aaba' medalla Héctor Victoria Aguilar, jo'olinta'an tumen Melba Gamboa Ávila. Ti'al le chíimpolal u k'aaba' Pánfilo Novelo te'elo' túun xane' ti'al máako'ob ka'ambesajo'ob máax u beetmo'ob jejeláas meyajil ti'al u kanáanta'al u páajtalilo'ob maaya kaaj. Je'el bix túun xan uláak' p'éel kun ts'a'abil, uláak' chíimpolal kun ts'a'abil, ts'o'ok u je'ets'el te' tu kúuchil leti'e' Congreso. Ichil u k'iinilo'ob leti'e' finados yaniko'one', ichil u k'iinilo'ob le u janal pixano'obo', jejeláas ba'ax ku k'a'abéetkunta'al uti'al u ts'a'abal te' tu t'alkunajilo'. Je'el bix túun u jejeláas nikte'ob jach ku k'a'ajsa'al, ku k'a'abéettal ichil le k'iinilo'ob je'elo'oba'. Chéen ba'ale' xane' yaan xan u tojol u tojoltik, bey túun ti' le k'iino'oba' jach ku ch'a'ik túun beej u ko'onol, ti' túun yaan máaxo'ob ku konike' ti' ku ch'a'ikuba'ob xan ti'al u koniko'ob le ba'alo'ob je'elo'obo'. Jejeláas je'ex a wilike'ex te'elo' u tojolo', jump'éel docena ichil nikte'obo' yane' ku chukik yaan ichil 100 pesos tak túun 25 pesos jump'éel u cháach leti'e' nikte'obo'. Je'ex a wilike'ex je'ela' leti'e' ku k'a'abéetkunta'al uti'al le t'alkunajil ichil le kúuchilo', te'elo' ti' jejeláas k'íiwikilo'ob ti' ku ko'onol leti'e' ba'alo'ob je'elo'obo'. Le u ts'ook ja'ob k'áax túun xana' ma'alobak uti'al leti'e' jejeláas pak'alilo'obo'. Je'el bix túun xan leti'e' ba'ax ka wilike'ex, le cítrico'ob u k'aaba'obo'. Le je'elo'oba' jach ku k'a'abéetkunta'al uti'al leti'e' k'iimbesajilo'oba', le ba'axo'ob ku t'alkunta'al te'elo' ti'al jaantbilo' jach ku ch'a'abal te'elo'. Je'el bix túun xan uláak' ku meyaj te'elo' u beeta'al uláak' janalo'obe', limón, mandarina, toronja yéetel uláak' pak'alilo'obe', ichche'ob beyilo' jach ku ko'onol ichil le k'iino'oba' uti'al k'a'abéetkunbil te'elo', ti'al u páajtal u yu'uk'ul u k'aab, u jaanta'al chéen beyilo' tak yéetel ta'ab yéetel iik yéetel uti'al t'alkunbil ti'al le k'iino'ob je'elo'oba'. Je'ex a wilike'ex le bajun ku tojoltik u kiloile' jejeláas ichche'ob ka wilike'ex je'elo'oba'. Ichil le k'iino'oba', ch'a'an wey te' tu winalil septiembre tak noviembre, jach u k'iinilo'ob u ko'onol. Lela' óoli' tuláakal leti' ku taal tu kaajil Oxkutzcab, bey xan jach ku taal bin tu kaajil Hunucmá, je'ex a wilike'ex je'elo'. Tu kaajil Jo' te' tu kúuchil u najil jala'achil, Palacio de Gobierno, u mola'ayil miatsil, Secretaría de la Cultura y las Artes, tu jets'aji', tu ts'aajo'ob jump'éel altar túun xan ti'al u k'a'ajsa'al artista'ob ts'o'ok u kíimilo'ob, je'el bix túun Ligia Cámara yéetel Armando Manzanero. Je'el u páajtal u táakpajal máak u yile' tak tu 4 u k'iinil noviembre, las 9 ja'atskab tak las 10 áak'ab. Ti' túun xan ku chíikpajal jump'éel u jejeláas ku ts'a'abal xan cha'antbil u jejeláas oochelilo'ob leti'e' kúuchililo', ichile' ka páatak u yila'al túun le ba'al je'elo' ti' ts'a'ab te'elo' tu k'íiwikil u kaajil Jo'. Je'el máax u k'áat táakpajale' je'el u páajtal túun xan u táakpajal te'elo'. Le cha'anil le oochelilo'ob ku ts'a'abalo' te'elo' las 6 tu chíinil k'iin yéetel ku ts'o'okole' las 10 áak'ab u ts'ook jump'éel. Te' leti'e' altar bina' ts'a'ane' jach jeets'el bin ichil le úuchben bix u beeta'al suuka'anilo'. K'a'abéet k bin ile'ex wa jaaj xan, bante ma' le máax ku páajtal u k'áatal te' noj k'íiwikilo'. Ts'o'ok in ka'a a'alik te'ex u súutukil, las 9 ja'atskab tak las 10 áak'ab je'el u páajtal u yokol máak te' kúuchilil je'elo'. Bey xan te' tu kúuchil le Congreso, jun jaats diputado'obe' ti'al xan mu sa'atal le úuchben ba'al k'a'abéetil lela' ts'a'ab túun xan jump'éel altar ti'al máaxo'ob kimentak, yéetel leti'ob xane' tu jel ch'a'aj óolto'ob bin u péektsilta'ale' u ts'a'abal k'ajóolbil jejeláas úuchben ba'alo'ob suuka'an u beeta'al ichil u kajnáalilo'ob Yucatán, bey úuchik u ts'íiko'ob leti'ob le ba'al je'elo'. Ku ya'ako'ob bine' k'a'abéet u kanáanta'al le úuchben ba'alo'obo' tumen túun xan yaan uláak' ba'ax ku taal u táakpajal ichil le k'iimbesajilo'ob je'elo'oba'. Wey tu lu'umil Yucatane' le u janal pixano'obo' leti'e' ba'ax jach ku k'a'ajsa'al ichil le k'iinilo'ob je'elo'oba', ba'ax ku kaxanta'al ma' u sa'atal leti'e' ba'alo'ob je'elo'oba'. Bey túun úuchikot u xjo'olpóopil u múuch'kabil u kanáanta'al túun xan maaya miatsil, Manuela Cocom Bolio, ku ya'alike' jump'éel ba'al jach kuxa'an láayli'e' yéetel k'a'ana'an u beeta'al ichil u miatsilil máak, ichil u láak'tsilo'ob máak. Chéen le ba'ax in tsikbalte'ex walkil te' le súutukil je'ela'. Wey mik ilba'ex tu ka'atéen, sáamale' yaan uláak' ba'ax u k'a'ana'an yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán. Wey mik ilba tu ka'atéen.